Vaccine nga gu he ngbangba tipa pa rani, bambiko si naasada kpotorani na gu kaza nga gu ka ye ki ba rani, ani ki kpikokpiko behe. Ono i naru rani na ngbatunga gu kaza re ni betehe. Tipa pa kpotorani ki tona ka ini du ngbatunga gu kaza re, ki tona ka metiru ka nyaka. Ho gu kaza re nika ye ni ni bakerehe, ka si afu ngeri rani ya ka ani kpikonga behe ya. Ani afuha a ti ni fu awirani. Ono ti aworo agi avaccine re, agu akuraha kono nga gu naye na akura ahe rogoyo ki asa rani, ani ru no. Gu ini nani ugure ki ru kpurani nani. Fuo wiri bete regbo, gu kaza nika zio rani nga gu naadunga ya. Ono i aima ru rani na vaccine. Wai si adu gaani kaza ho nga ti ni ya? Ni rengo ani rogo mbusa. Ani rogo apai yo.